Kal in eis pacl se inge in paing kowos nuh kwewa. Ma se met, kuloh nuh sin God ke moul lasr, kuloh ke kuht kuh pac in ohsun ke lwen se inge, lah lututacng, kuh lufuluen lwen, kuh oacna sie pacl ma kom wi kuht ke program se inge. Nga inge Sir Letara pa inge, nga oasr fin acn Ontario, California. Kuht inge ke Kahs in Kol muhta ahkfahsrye program se inge ke wik nuh kwewa. Lututacng in Saturday, finsrak lasr uh pa acn Kosrae kuh Pohnpei in tang nuh ke lututacng in Sacnri an. Na kuht ahkfahsrye program se inge in sramsramkihn lah mwe nuhnak se nuh ke Sacnri an, pa fin pa lutu, pa lwen 16, mwe nuhnak se ingacn sifac se fahk muh oruh in suwohs nuh sin mwet ngiyac. Mwe riti an oasr ke Ephesus sapta 4, fuhs 28 nuh ke 32 an. Na kuloh nuh sin God, kuloh ke on soko ma yuck ke pacl se inge ke sahflah lasr uh, nga ke eis pacl se in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, paing kowos. Met liki kuht fahsr nuh met uh, wi ngan pruhe, siyuck tuh kuht fahsr nuh met, kuht tuhkweni pruhe. O Leum God, Pahpah Muhtahl, kuht sum in suk ao se inge in sifilpac kuloh ma luhlahp nuh sum ke moul lasr, kuloh ke luhngkuhlwacng lom, luhngse yohk lom nuh sesr, Pahpah Muhtahl, kuht pruhe siyuck sum kuh in kahsruh kuht. Lwelah luhngkuhlwacng lom in wi kuht, okwe ma Nguhn Muhtahl lom nuh in kuht, kahs lom in fwackyuck kelihk, oacna ke luhngse lom. Ahkfihsracsrye muhtuhn insiyacsr ac wi kuht. Pa inge mwe siyuck lasr, Pahpah Muhtahl, kuht pruhe siyuck. Ma inge nuh kwewa ke inen Wen sefanna nuhtum, Leum Jisus Kraist, kuht pruhe. Amen. Amen. El, ngan sifilpac eis pacl se inge in sang kuloh nuh sin God ke moul lasr ac in paing kowos nuh kwewa, kuloh ke oasr lowos an kwewa. Kom fin wi kuht, lah kom oasr ke Facebook, Kahs in Kol website lasr uh, kuh smart TV nuhtum an, Roku channel, Amazon Fire TV, kuh Apple TV. Kom kuh in liye messages lasr inge ke medium ma kuht sramsramkihn. Ac in sifilpac kalweni sifac lasr uh, sifac lasr uh nuh mihsenge fahk muh, oruh in suwohs nuh sin mwet ngiyac. Mwe rit se ingacn oasr ke Ephesus sapta 4, fuhs 28 nuh ke 32. Na ke kom sramsramkihn puk se inge Ephesus uh, leta se lal Paul nuh sin mwet luhlahlfongi fin acn Ephesus pa inge. Paul el forfor tulohkohnak kais sie church, na el oacyacpac muhta sihm nuh selos in ahkkweyaclos. Na leta se lal inge sreyuckelihk, oasr sapta ohnkohsr ke. Sapta 1 ke sapta 3 an, el sramsramkihn nuh ke pahng se nuh sin church. Sapta 1 ke sapta 3 an, sapta 4 ke sapta 6 an, sramsramkihn ohiyac luhn church se. Na mwe rit se luhk kom inge oasr ke kapihn sapta 4 an pa fuhs 28 nuh ke 32 an. Mwe rit se inge kuh mwe nuhnak se inge kuht ac srwaclihk nuh ke ip tolu kuht in sramsram. Ip se met ingacn, pa fuhs 28 an, ip se ahkluo ingacn 29 nuh ke 30. Na ip se ahktolu ingacn, pa 31 nuh ke 32 an. Na kom sroang nuh ke fuhs 28 nuh ke ip se met. Ip se met ingacn pa, oacna ke nga fahk ingacn lah fuhs 28 sramsramkihn mwet luhlahlfongi uh in tiac pihsrapasr, a elos in karihngihn elos suc enenuh. Pihsrapasr uh, ma tuhkuh ke nuhnkuh ke sifacna in suk kasrpweyac. A mwet luhlahlfongi uh in suk enenuh, ac elos, kalyelos sifacna in som suk kasrpweyaclos. Elos in tiac alsruhngesr, kuh suk in pihsraclah ma luhn mwet sahyac. Pwacye lah elos, mwet luhlahlfongi elos pacl se elos konwacack kasrpweyaclos an, elos etuh pac in etuh in suk in akacsruhi pac ke ma elos konwacack. Ohiyac luhn mwet luhlahlfongi uh pa in karihngihn sie sin sie. Na pa ingacn fuhs 26 se ingacn sramsramkihn. Na fuhs 29 nuh ke 30 an, el sramsramkihn in tiac ahkkolukye sie sin sie, a in suk in muhsaheack in fal nuh ke enenuh. Kahs kuhlwacng uh, el oacyacpac muhsaheack sie sin sie. Kuht in kahlwem kac lah ohiyac wo ma tuhkuh sin Nguhn Muhtahl pacna, ac fallacna kuht mwet uh in suk Nguhn luhn God in ase nuhnak wowo nuh sesr. Oasr luhn Nguhn Muhtahl in mwet se pa sang lohngiyuck liki ongaiyac, ac oacyacpac ahksasucye muhtuhn insiyacn mwet luhlahlfongi. Kom fin liye, oasr ke sapta 1, fuhs 14 ke puk lal Ephesus an, sulpac oasr, sramsramkihnyuck oasr pac ke Philippi sapta 3, fuhs 20 nuh ke 21. Na ip se ahktolu ingacn nuh ke ahkkahlwemye lah pa fuhs 31 ke 32 an, mwet luhlahlfongi uh enenuh in sensenkackihn ohiyac ohnkohsr inge se ma oswelah nuhnak suwohs uh. Ma se met an pa sulohng, ahkluo mongsa, tolu kasrkuhsrak, ahkosr luhngse akuhkuhin kuh wohwohn. Limekohsr an pa wen days kuh in kinek sramsram ke mwet sahyac. Na ma se ahkohnkohsr ingacn pa nuhnak koluk. Ohiyac inge lwelah pac sruhmuhnyuck oasr ke Kolosse sapta 3, fuhs 8 an. Ma se mwet luhlahlfongi in lohacng nuh ke pa ohiyac ma wo kuht mwet luhlahlfongi in lohacng nuh ke. Oasr ma tolu. Ma se met an pa in kuhlwacng, ahkluo oruh in wo nuh sin sie sin sie, ac ahktolu an pa in etuh in nuhnak muhnahs nuh sin sie sin sie. Srihpac se ma oruh mwet luhlahlfongi uh enenuh in moulkihn uh pa mweyen pa inge ohiyac luhn Leum Jisus Kraist. Leum Jisus Kraist el etuh, el kuhlwacng, sihmlac oasr ke Ephesus sapta 2 fuhs 7 an. El etuh in oruh in wo nuh sin sie sin sie, kahs se inge compassionate. Oasr ke puk lal Mark sapta 1 fuhs 41 an. Na ma se ahktolu pa in etuh in muhtweng kuh nuhnak muhnahs. Puk kahsruh ingacn oasr ke Rom 8:32. Ohiyac inge nuh kwewa mwet luhlahlfongi in oruh nuh sin mwet luhlahlfongi nuh kwewa sahyac. Na mwe rit se kuht nga suk kom mihsenge in sifilpac ahkacsmakihnye kom, nga kom oasr kac. Pwacye lah ohiyac ingacn, ohiyac koluk ingacn, sruhmuhnyuck kuht in muh kuh in kaingkihn. Ac ma se ma kuht ac kuh in sang konwacack kuh use nuhnak wowo nuh in God uh pa oasr luhn Nguhn Muhtahl. Na oruh nga kom mwet luhlahlfongi uh in etuh in suk God, in etuh in pruhe nuh sin God, in siyuck sin God elan kahsruh kuht ahksasucye nuhnak lasr. Ac suli lwelah tuh Nguhn Muhtahl in kuh in ilyak nuh in kuht mwet luhlahlfongi. Mweyen Nguhn Muhtahl fin oasr in mwet se, pa kuht ac liye fahko, fahkon nguhn pa luhngse. Oasr ke Galatia sapta 5 fuhs 22 ke 23. Na finsrak ma mwe nuhnak se inge ke sunyuck kom mihsenge uh, nga kom in tiac lohng na kuh eis na, kuht in etuh in moulkihn. Kuht fin lohng na, ac tiac moulkihn, ac wacngihn kalmeyac nuh sesr. Kuht fin moulkihn, kuht ac puhlakihn ma wo pucspucs nuh sesr, mwe insewowo yohk pucspucs. Na kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa, kuloh ma luhlahp ke oasr lowos an, ac kuloh nuh sin God yohk lah el sifil fihliyac pacl se inge nuh sihk kom, nga kom in kuh in tuhkweni lutlut ke kahs lal. Pa inge ma kapin mwe nuhnak se inge, lah tuh luhngkuhlwacng luhn God ac mihslac, luhngse yohklac luhn God in wi kowos nuh ke pacl se kuht sifilpac osun. Kuloh na ma luhlahp ahkkweye kowos.